شاعری اسے اودے مزاٹی ئسنن کہ جس کھیت سے محبوب کی امی کی گزر ہو، جس کھیت سے محبوب کی امی کی گزر ہو، اس کھیت کے کانٹوں کو بھی سینے سے لگا دو۔ جس کھیت سے محبوب کی امی کی گزر ہو، اس کھیت کے کانٹوں کو بھی سینے سے لگا دو۔ جس کھیت سے محبوب کی ابو کی گزر ہو، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ راحت اندوری مرحوم کا ایک شاعری مزاح میں میں نے کچھ رنگ دیا ہے کہ کس نے دی دستک یہ دل پر کون ہے؟ کس نے دی دستک یہ دل پر کون ہے؟ آپ تو اندر ہے، باہر کون ہے؟ کس نے دی دستک یہ دل پر کون ہے؟ آپ تو اندر ہے، باہر کون ہے؟ میں ہوں جوہر، یہ ہے صیاد، اب بتا، میں ہوں جوہر، یہ ہے صیاد، اب بتا، ان میں سے تیرا منگیتر کون ہے؟ کس نے دی دستک یہ دل پر کون ہے؟ آپ تو اندر ہے، باہر کون ہے؟ میں ہوں جوہر، یہ ہے صیاد، اب بتا، ان میں سے تیرا منگیتر کون ہے؟ جواب آیا ادھر سے، جدید دور ہے کہ آپ دونوں ہے منگیتر مان لی، آپ دونوں ہے منگیتر مان لی، اب بتاؤ میرا شوہر کون ہے؟ اسی طرح ساغر صدیقی کا ایک شاعری ہے کہ اے حسن لالہ فام ذرا آنکھ تو ملا، اے حسن لالہ فام ذرا آنکھ تو ملا، دیکھے تجھے عوام ذرا آنکھ تو ملا۔ ملنا ہے اگر مجھ سے، ملو دور دور سے۔ ملنا ہے اگر مجھ سے، ملو دور دور سے، جوہر کو ہے زکام ذرا آنکھ اچھا، کورونا پہ یاد آ گیا کہ براہوئی کا بھی ایک شعر ہے کہ ہیت اسی نمے پاوہ، منرے کہ من پیرے۔ یہ کورونا کا دور کا ہے۔ ہیت اسی نمے پاوہ، منرے کہ من پیرے، اسپتال آ ہم پیرے، سیل آ ہم خلف پیرے۔ ڈاکٹر صاحب، ہلک اگہ کہ نے جکہ، مون ءِ تینا جوان ڈکہ۔ ہلک اگہ کہ نے جکہ، مون ءِ تینا جوان ڈکہ۔ ڈاکٹر ءِ خناس مران، چارمی کشا گیری۔ اسپتال آ ہم پیرے، سیل آ ہم خلف پیرے۔ شاعری اسے ڈاکٹر صاحب کہ عشق اس کرینن توکل ءِ، عشق اس کرینن توکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی، عشق اس کرینن توکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی، دا آخری کو اٹکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ او ایڑے انتظار اٹی کنکے ہرک بازار اٹی۔ او ایڑے انتظار اٹی کنکے ہرک بازار اٹی، دا بے بریک آ سائیکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ مونا لکھانٹ کہ اخس کہ پانے رش مرے، سائیکل کنا پش پش مرے۔ اخس کہ پانے رش مرے، سائیکل کنا پش پش مرے، سیر اٹ خنوی زیبل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ مونا لکھانٹ کہ شئیر ءِ خلیک دردانہ نا، دانہ پہ دانہ دانہ نا۔ شئیر ءِ خلیک دردانہ نا، دانہ پہ دانہ دانہ نا۔ پیڈل نا زی آ پیڈل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ ہمت کنی تینے رسیف، اخس کہ وس تینا دودیف۔ ہمت کنی تینے رسیف، اخس کہ وس تینا دودیف۔ سخت تور خالی ہینڈل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ مونا لکھانٹ مقطع تہ کہ ضدان تینا ٹلپسہ، ہیتے اسل نی ہلپسہ۔ جوہر ہنک نے موکل ءِ یا ریل اٹی یا جیل اٹی۔ ارا بند اس پین ولا چڑک پائے، اخہ وسینا نی ودف ڈیزل ءِ۔ اخہ وسینا نی ودف ڈیزل ءِ، متکنا کشانن تینا سائیکل ءِ۔ اخہ وسینا نی ودف ڈیزل ءِ، متکنا کشانن تینا سائیکل ءِ۔ داخس ہم تموک افن خیال کیس۔ داخس ہم تموک افن خیال کیس۔ سائیکل آ دیوہ تیوہ زیبل ءِ۔ بھاز منت۔